Halo, selamat sore, selamat pagi, selamat siang for samua yang ada nonton skarang di channel Cheryn AMQ. Hari ini khusus beta biking vlog pertama untuk Cheryn AMQ. Dong tanya-tanya, "Kanapa lai Bu AMQ seng biking kas maso upload lagu lai?" Bukan seng kas maso, tapi memang peraturan di YouTube skarang banya. Kecuali katong pencipta lagu bole, katong yang biking lagu bole. Kalo seng biking, jang kas maso akang lagu tu lai. Oke, jadi hari ini beta mulai vlog pertama, ada Nyong Jermi, selamat siang dolo. Siang, brother. Deng vlog pertama hari ini, ya, seperti biasa, perkenalkan dolo, beta Cheryn AMQ, yang sering lagu-lagu terbaru Ambon 2018, itu beta yang kas maso. Cuma karna peraturan YouTube su mulai ketat, beta su seng biking upload lagu lai, beta maso deng vlog. Jadi vlog pertama Cheryn AMQ hari ini episode 1 tentang aktivitas beta pagi-pagi saja. Nah, nanti dong ada tanya-tanya, nanti kalo dong ada yang mau komentar tulis nama lai, mau komentar, dong mau biking dong pung apa, tanya jawab deng beta, boleh. Langsung aja komentar di beta pung channel di bawah ini nanti, Cheryn AMQ. Lalu dong bisa like deng subscribe beta punya channel ini, oke? Supaya lebih rame lai. Nanti baru beta carita panjang lebar dari beta aktivitas sehari-hari. Hari ini beta ada sementara standby untuk hari pertama biasa, bangun pagi, abis bangun pagi minum teh, abis minum teh mandi, belum makang lai, katong langsung go to warnet. Seperti biasa, ini anak-anak warnet yang lagi dudu santai. Kalo siang-siang ni warnet sadiki sunyi. Biasanya malam orang biking tugas, baru maeng game, anak-anak ada pi ojek. Oke, jadi hari ini beta cuma cerita beta singkat saja tentang pembuatan vlog pertama beta untuk Cheryn AMQ. Ini warnet, standby untuk tempat pertama ada di warnet. Oke, mudah-mudahan begitu dolo. Nanti kalo dong mau tanya jawab, silakan, ini untuk vlog pertama. Jadi jang mara kalo akang bagara-bagara, ada buram-buram, ada, ya, begitulah. Namanya juga katong baru pernah biking, e. Oke, danke samua.